रूपाली सलाडा ऐ। में गौरमेंट डिग्री कॉलेज हीरानगर चौथे सेमेस्टर दी छात्रा आं। में थुआढ़े सामनै इक निक्की जेही क्हानी बोलना चाह्न्नी आं। शीला ने मोहन कन्नै मीरपुर ग्रांऽ गरीब घर दे बारे च गल्ल कीती दी ऐ। मीरपुर नांऽ ग्रांऽ दे इक गरीब घर दी गल्ल ऐ। उस घर च चार जने रौंह्दे ऐ, मां प्यो ते उंʼदियां दो धियां रौंह्दियां ऐ। उसदा प्यो खेती बाड़ी दा कम्म करदा ऐ। ओह् दो भैनां ऐ, इक दा नांऽ रोशनी ऐ ते दूई दा नांऽ प्रिया ऐ। ओह् दो भैनां अपने घर च बड़े हिरख प्रेम कन्नै रौंह्दियां न। ओह्दे मां प्यो अपनी निक्की धी प्रिया कन्नै बड़ा हिरख करदे। ओह्दे मां प्यो दौनें धियें च बड़ा फर्क करदे न। उंʼदी निक्की धी प्रिया पढ़ने च बड़ी लैक ऐ। ओह् हर बारी अपने स्कूल च अब्बल औंदी ऐ। ओह्दी मां प्यो निक्की धी प्रिया पर बड़ा गर्व मसूस करदे ऐ। उंʼदी बड्डी धी रोशनी गी पैरालाइज होई गेदा होंदा ऐ। इस करी उंʼदे घर आह्ले उसी पढ़ाई नेईं सकदे। रोशनी जिसलै अपनी निक्की भैन प्रिया गी स्कूल जंदे दिखदी ऐ ते उसी दिक्खियै ओह्दे मन च जैलसी पैदा होन लगी पौंदी ऐ। ओह्दी मां रोशनी कन्नै बड़ा जादा प्यार करदी ऐ। मीरपुर नांऽ दे लोक उʼनेंगी बड़ा समझदार ते होशियार आखदे न ते इक दिन उʼनेंगी अपनी धी रोशनी दी बजह कन्नै लड़ना पौंदा ऐ। इस करी ओह् रोशनी दी कन्नै पूरे ग्रांऽ दे सामनै झुकी जंदे न। इक दिन उंʼदे घर इक ऐसी नौबत आई जंदी ऐ। उंʼदी धी रोशनी बड़ी जादा बमार होई गेदी होंदी ऐ। जिसलै ग्रांऽ दे लोकें गी पता चलदा ऐ, ओह् सारे कट्ठे होई जंदे ते रोशनी उंʼदे घर आई जंदे न। फिर ओह् रोशनी दे प्यो गी दिलासा दिंदे ऐ। उस कन्नै ऐ, तुस फिकर नेईं करो। रोशनी दा प्यो रोशनी गी अस्पताल लेई जंदा ऐ ते फिर ओह्दी मां रोन लगी पौंदी ऐ ते ओह्दे कन्नै अस्पताल चली जंदी ऐ। जिसलै ओह् उत्थै पुजदे ऐ ते डाक्टर आखदे, "थुआढ़ी धी रोशनी दी हालत बड़ी जादा खराब ऐ।" इस करी डाक्टर उʼनेंगी जवाब देई ओड़दे न, "तुस इसी घर लेई जाओ।" फिर बी उसदा प्यो डाक्टर अग्गें हत्थ जोड़दा ऐ, "मेरी धी रोशनी गी बचाई लैओ।" डाक्टर आखदे, "तुस इसी लेई जाओ, रब्ब अग्गें हत्थ जोड़ो, उʼनें गै बचाना ऐ।" प्यो रोंदा रोंदा अपनी धी गी घर लेई आंदा ऐ ते कुछ दिन बाद ओह् मरी जंदी ऐ। फिर ओह्दी मां बड़ा रोन लगी पौंदी ऐ। ओह् प्यो गी बी चुप्प करांदी ऐ। ओह्दे बाद च रोशनी दी मां आखदी ऐ, "तुस प्रिया दे बारे च सोचो। उʼन्नै जो बी करना, प्रिया ने करना।" रोशनी दा प्यो दिन रात मेह्नत करियै अपनी निक्की धी प्रिया गी पढ़ांदा ऐ। रोशनी दे प्यो दा इक सपना हा कि मेरी रोशनी पढ़ी लिखियै डाक्टर बने, पर रोशनी पढ़ी सकदी ही, पर ओह्दे घर आह्ले सोचदे हे कि एह् नेईं पढ़ी सकदी। पर जिसलै प्रिया स्कूल जंदी ही ते स्कूलों घर प्रिया बापस आंदी ते अपनी भैन रोशनी गी बी पढ़ांदी। जिसलै रोशनी बड़ी मरी गेई ते उʼन्न प्रिया गी बोलेआ हा कि साढ़े प्यो दा इक सपना हा, बड्डे रोशनी डाक्टर बने, पर ओह् तूं पूरा करी ओड़ेआ। जिसलै रोशनी मरी गेई ते ओह्दे प्यो दा सपना टुट्टी गेआ। इस करी ओह्दे प्यो ने प्रिया दा दाखला शैह्र दे बड्डे स्कूल च कराया ते इक दिन प्रिया पढ़ी लिखियै डाक्टर बनी गेई ते उʼन्न अपने प्यो दा सपना पूरा करी दित्ता। रोशनी दे प्यो गी प्रिया गी डाक्टर बनदे होई दिक्खियै अक्खें च रोना आई गेआ कन्नै बड़े खुश होए। "मेरी प्रिया ने मेरा सपना पूरा करी दित्ता।" हून उʼनेंगी गर्व मसूस होएआ, पर प्रिया ने इक हस्पताल खोह्लेआ ते ओह् सारें दा फ्री च इलाज करन लगी पौंदी। धन्यवाद।